ဂဝါတေႃး ဢရႁတေႃး သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထသ်ႉသ တိသရၼံ ဢႁံ ဝၼ်ႇတႃႇမိ သေႃးၵေႃးပႃႇဢိ ဢသိင်ႇၶိယႃႇ ဢေႃးၵႃႇသ ၵႃႇယမုတု ဝၸီမုတု မၼေႃးမုတု မိုဝ်းၶႃႈႁူပ်ႉၸူး ဢဝ်ယၼ်ၼင်ႇ သွႆႁွမ်ပၼ်လမ် တွင်းၶမ်း တွင်ႇၶဵၼ်ၵတ်း တွင်ႇၶဵၼ်သိၵ်ႈၵျႃႇ ယၢမ်းၸႃႉၵေႃႈ ဝႆႈဝၢၼ်ႈတႂႃႇ ၶူပ်ႇလႄႈ ဝၼ်ႇၼႃႇ မိုဝ်းၶႃႈသိပ်းမႃးၼိဝ်ႉ ဢဝ်ၼင်ႇႁဵဝ်းမွၵ်ႇ သွင်သွၵ်ႈ ႁဵတ်းၼင်ႇၽိူၼ်လၢင်ႇတၢင်ႇဝႆႉ ၸိူင်ႉၼႆ ဢေႃးၵႃႇသီႇၶေႃး ၵႂၢမ်းၵူမ်ႈတူဝ်ထႃႈယဝ်ႉ။ သိပ်းၼိဝ်ႉ ဢၼ်လႆႈမႃးၵၼ်ႇတေႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၼင်ႇပၢၼ်မေႃဢွၵ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ ၸိင်ႇသႃႇၵွင်းသွမ်ႇယဝ်ႉ။ ၶႃႈရမႃးလႄႈ မူႇၸႃႇ တၵ်းၵိၼ်သဵင်လၢဝ် ၽႃႈလၢႆးၶွင်ၸႃႉ မူၵ်ႉၵွမ်ႈငွမ်း တႂ်ႈၸဝ်ႈလႄႈ သွၵ်ႈတၢင်ႇလဝ်ႈ ၵမ်းလုၵ်ႈၵွၼ်ႇ။ မိုဝ်းၶႃႈဢဝ်ၵၼ်ႇတေႃးတြႃးၼႆႉ ဢဝ်မိူၼ်ႁဵဝ်ႈသဵင် ၵတ်ႉတေႃးမူႇလႄႈ ၼႂ်းတႄႇသၼ်လွႆ မူၺ်ႉဝႆႉလွင်ႈၽႅတ်ႈ ဢၶၢၼ်းလႆႈဢဝ်မႃး တႄႇသွၵ်ႈလဝ်ႈ ဝၼ်ႇၼႃႇ။ မိုဝ်းၶႃႈသိပ်းၼိဝ်ႉ ဢဝ်ၼင်ႇမူႇလႄႈ ပၢင်ႇၵၢပ်ႈၵီႈလီမႃး ဢဝ်လႆႈသီႇၶေႃးတြႃးယဝ်ႉ။ မိုဝ်းၶႃႈသွင်ႁႃႈ ဢၼ်လႆႈမႃးၵၼ်ႇတေႃးသင်ႇၶႃႇၼႆႉ ဢဝ်မၼ်းၼင်ႇပတုမ်ႇမႃႇ ပၢင်ႇၵၢပ်ႈၵီႈ သေတႃႇၼွင်ႇသႅင်ယဝ်ႉ လႆႈမႃးသီႇၶေႃး သင်ႇၶႃႇရိယႃႇလၢႆပႃး ၽုင်ႇဢႃႇၵမ်ႇၺေႃႇ ၵမ်ႇဢွၼ် ၸႅင်ႈၵူၼ်းယႂ်ႇၵူၼ်းယၢၵ်ႈယဝ်ႉ။ မိုဝ်းၶႃႈသိပ်းၼိဝ်ႉ ဢၼ်လႆႈမႃးၵၼ်ႇတေႃး မႃႇတႃႇပိတႃႇၼႆႉ ဢဝ်မိူၼ်ႁဵဝ်ႈလႅင် သႄႈႁူၺ်ႈလႅင် ပၢၼ်ႇၸႅင်ႈယူၺ်ႈယုင်ႈ ၵႃႈမုင်းဝၢၼ်ႇႁွမ် ၵႂၢမ်းငွမ်းလႆႈမူတ်းသႃႇ မႃႇတႃႇပိတႃႇ ဢၼ်လႆႈမႃးၵၼ်ႇတေႃး ပေႃႈမႄႈၼႆႉ မိုဝ်းၶႃႈဢဝ်မိူၼ်ၼင်ႇမွၵ်ႇၵတႃႇ ပၢင်ႇပႃႇတိပၢင်ႇၵူႈၸီႇလႆႈ သမ်ႉႁွမ်ဝႆႈႁွႆႈႁွႆႈ ၵႂၢမ်းတူဝ် ၼွႆႉဢဝ် မိုဝ်းၶႃႈသိပ်းဝႃႈၼိဝ်ႉ ဢၼ်လႆႈမႃးၵၼ်ႇတေႃး ဢႃႇၸရိယပႃႇၼႃႇမၼႆႉ ဢဝ်ၼင်ႇၼႅင်းသီႇၵီႈၵၢပ်ႇသၢင်ႇ ပၢင်ႇၵၢပ်ႇတွၼ်ႈ ႁွမ်ဢူၼ်ႈႁွမ်မွၼ်ႇ မဝ်ႇယွၼ်ႇမဝ်ႇၸႃႇ ၵႃႇရဝႃႉ သိၵိတ်ႉၸႃႇ ၸင်ႇၼႆလၢႆ သမ်ႉၵၼ်ႇတေႃး သီႇဢႃႇသမႃႇတႄႉ မိုဝ်းၶႃႈဢဝ်တႃႇႁၢင်ႈဝႃႈ ယၢင်ႇၼွၼ်းသေ ႁႃႈ ၸဵမ်ယေႃးၵၼ်ႇ ထူဝ်းမွၵ်ႇဢုၵျႃႇ တၢင်ႇၵဝ်ႇၵၼ်ႇတေႃး ဢၼၼ်ႇတႁႃႈၸဝ်ႈ ယေးၸဝ်ႈ ယေးမွၵ်ႇယေးလွင်ႈ လွင်ႈမႃးယုၵ်ႉယွင်ႈ မႃးတၢင်ႇၼိူဝ်ၼႃႈၼႆႉယဝ်ႉ။ မိုဝ်းၶၢၼ်ႇၽိတ်ႈပၢင်း ၼၢင်းသုရႃႇသတီႇ 12 ၼႆႉ ဢဝ်မိူၼ်ႁဵဝ်းတွင်းၽႃႈမႂ်ႇၸၼ်ႉ ၵူႈဢုၵျႃႇ ၽဝ တႃႇတိၼ်ႇ သုရႃႇသတီႇဝႃႈ ဢဝ်ၼင်ႇပၼ်ႇၼူႉ ဢဝ်ၼင်ႇပၼ်ႇၼူႉ ပၼ်ႇမၵတရႃႇ ႁႃႈသိမ်ႇၵႃႈ ၵိုၵ်းပႃး ၽႃႈၽိူၵ်ႇၽႃႈသဵဝ် ယၢမ်းလဵဝ် ၸင်ႇလႆႈ ၽိတ်ႈတႃႇလွင်းတွင်းပၢၼ်ႇ သုရႃႇသတီႇ ဝူင်ႈၵႅၼ်ႇၼႃႇၸႃႇ ၸွႆႈဢွၼ်ႇၼႃႈတီႈ တီႈၸွမ်း ၸွႆႈထႅမ်ႁွင်ႈ ၼႃႈၵႃႈသွင် ႁႃႈႁဵတ်းၼင်ႇလူင်မွၵ်ႇ သွင်ႇ သွင်ႇႁဵတ်းၼင်ႇ ၽိူၼ်လၢင်ႇတၢင်ႇဝႆႉ သင်ၼႆ ၽူႈၸေႇသီႇၶေႃး ပၢင်းဢဝ် ငဝ်ႈဝႃႈ သႅင်သုရႃႇသတိ သီႇဢႃႇသမႃႇ လႃႇၽႃႇလႆႈ တူၼ်ႈမုၼ်ၶမ်း ၸွမ်းငမ်းၸွမ်းပၼ်ႁၼ် ပေႃးတွင်းလွင်းပၼ်ႇၼွၼ်း သွၼ်မႄႈပၼ်ႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၵႅၼ်ႇလႆ မဵဝ်းႁဝ်းပွင်ႇ ႁႂ်ႈၸႅင်ႈလုၵ်ႈၵွၼ်ႇ။ ၸွင်ႇဝႃႈ မိုဝ်းၶႃႈသိပ်းၼိဝ်ႉ ဢဝ်မိူၼ်ပဵၼ်ဢီႇၽႃႉယွင်ႈ ၵွင်ႈၵွင်ႈ ၵေႃႈၶုပ်ႉတေႃႇ ထေႃးဝၼ်ႇၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉ မိုဝ်းၶႃႈသိပ်းဝႃႈၼိဝ်ႉ ဢဝ်ၼင်ႇသီႈဢႃႇၽိုင်ႈ ငႃႈလိုင်ႈၸေႇၼႃႇ သႂ်ႇမႆႈဢႃႇၽိူၵ်ႇ မိူဝ်ႈၵူၼ်းသဵင်ႈတီႈ ဢေႃးၵႃႇ သီႇၶေႃးၽြႃး သီႇၶေႃးတြႃး သီႇၶေႃးသင်ႇၶႃႇ သီႇၶေႃးမႃႇတႃႇပိတႃႇၸရိယႃႇ ငႃႈပႃး သုရႃႇသတိ ၸိူင်ႉၼႆပၢင်းမႃးယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်ႇၵူႈယဝ်ႉ ၸုမ်ႇၵူႈယဝ်ႉ ၵႃႇယမုတု ဝၸီႇမုတု မၼေႃးမုတု ၽူႈဝႃႈၸူႉသြႃႇ မိုဝ်းၶႃႈၼႆႉ လူင်ႁူႉယိူင်ႈၼင်ႇလူင်မွၵ်ႇပၢၼ်ႇ ၶူဝ်းယိူဝ်းၸွႆႈတင်းလၢႆၼႆႉ သွင်ဝႃႈလႃႈႁၢႆး ဢဝ်မႃးၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈၶပ်ႉပဵၼ်ၵႂၢမ်းပဵၼ်သွင် ၸိဝ်ႇလဵဝ်ၵၼ် ၶဵၼ်ႇၼႃႇပွၼ်ႇ ၵႂၢမ်းၵွၼ်းၵိင်ႇၶိုၼ်ႈသၢႆလႄႈ ၵၼ်ႇတေႃးတြႃး ၽြႃးတြႃးၸဝ်ႈ သင်ႇၶမႃႇတႃႇ ဢႃႇၸရိယႃႇႁႃႈၸဝ်ႈၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ မဝ်ႇၵႃႈမိူဝ်ႈၶဝ် တၢင်ႇႁဵဝ်ႈၽႃႈထိၼ်ၼႃႈတွင် ပၢင်းဢဝ် 12 ၼၢင်း ဢၼ်ၶၼ်ဢၼ်ဝႆး ၶိူဝ်းၶႆႈလၢၼ်သၢင်ႇ ၵမ်းၼႆႉ တီႈပဵၼ်ပၢင်ပွႆး တြႃး ၵေႃႈလႆႈၽိတ်ႈပၢင်းမႃး တဝ်ႈသူယဝ်ႉ။ ၵမ်းမႃးၼႆႉ ၵႃႈပဵၼ်သတ်ႉတေႃးသတ်ႉတိူၵ်ႈ ၶႃႈတၢင်းလိူၵ်ႈၵႃႈလူၺ်ႈ ထမ်ႇမၵႃႇလိၵႃႉ ၵႃႈပုၵ်ႉၵႃႈၵူဝ်ႇ ႁေႃးသူႇလပ်ႉပျႃႉ ထမ်ႇမဝူင်ႈၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈလႆႈၸၢမ်းႁူႉၽၼ်းတွႆႇ ဢၼ်လႂ်သေၵေႃႈ တေထေႃးၸေႃးၸိၼ်ႇၼႃႇ တၵ်ႉၵဝၢၼ်ႇ တၢၵ်ႇလႅတ်ႇဝၼ်းတႂ်ႈ ဢေႇ ၽႂ်ပႂ်ႉထွမ်ႇလိၵ်ႈတႃႇမူႇမွင်တြႃးယဝ်ႉ သေမၼ်းတၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ယိင်းဢၢႆႈၸၢႆး ဝၼ်းတူၵ်းဝၼ်းၸၢၼ်းဝၼ်းၼိူဝ် လိူဝ်သိၼ်ဝႃႈၵႃႈပွင်ႇပၢႆၸၢၼ်း ႁွမ်းလူႇႁွမ်းတၢၼ်း ၼင်ႈၽႂ်ႁၢင်ႈမၼ်းၵႅၼ်ႇႁွမ်းမႃး လႆႈထွမ်ႇလႆႈမၢတ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ႁဝ်းၵေႃႈတၢင်းတလၢင်း ႁဝ်းသႅင်ယႃႈၼႅင်သွၼ်ၼႃႇယၢပ်ႇ ဢဝ်ထမ်း တၢင်းယွၼ်းၶူၼ်ပဵၼ်ၵႂၢမ်းတႆး မိူၼ်တင်းတဵၼ်းၾႆးၽုၵ်ႇသုင် ၸုင်ႇယၢၼ်တၢင်းၽၢၼ် ဝူၺ်ႇယေႃး သၽေႃးလႅင် ၸႅတ်ႈသႅင်လႅင်းမႃး ပႂ်ႉထွမ်ႇလႄႈ ၸဵမ်ၼုမ်ႇၸဵမ်ထဝ်ႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၵႃႇပႃႇပိသႃႇ လၢႆပွၵ်ႈလၢႆယွမ်ႇ ၽႂ်ၵေႃႈ ပေႃးမၢတ်ႈၽေႃႇတွင်း ယိၼ်းဢႃႇသႃႇ ယိၼ်းၸၢတ်ႈပၢၼ် လွင်ႈယဝ်ႉ။ ၶဝ်ဝႃႈၵေႃႈ ၼင်ႇဢႃႇပေႃးလေႃး ၶီႇၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ မႃးပျႅတ်ႈ တၵႃႇၵေႃႈ ထွမ်ႇၵေႃႈ ပေႃးလႆႈၸႅတ်ႈၸၢင်ႇ သၢင်ႈဝၢင်းၶဝ် ပွႆႇဢႃႈၸဝ်ႈ ထမ်ႇမသၽၢင်ႇၽွင်ႈ ၸႅၼ်ႇၼႃႈၸဝ်ႈလၢႆသမ်ႇၽၢင်ႇ ပွႆႇၼႆႉ ႁဝ်းဢႃႈ တွင်းလႆႈယူၵ်ႉယူၵ်ႉ ၸုၵ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းလီၵႂၢမ်းၵႂၢင်ႈ လွင်ႈပၢၼ်ဝၢၼ် သွၼ်ပၼ်ယိင်းယိင်းၸၢႆး ၵႂႃႇတွႆႇလွႆး ထွမ်ႇမႃး ႁဝ်းတႃႉဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၼႃႈ ယီႈယေးလီယေးလီ တၢင်းသီႇပေႃးၵႂၢင်ႈလႄႈ တၢင်းလီပေႃးမႃး ၸေႃးတြႃးလႄႈ ထႃႈတွႆႇၵူႈသူၼႆႉ ထႃႈႁၢင်ႈႁဵတ်း ထႃႈႁၢင်ႈသၢင်ႈ လူႇဢၢင်ႈတွင်း တႃႇၸဝ်ႈတႃႇၼ တၢင်းသဵင်ႈ ဢလူဝ်ႇၽႂ်မၼ်း ႁဝ်းလႆႈသူႇဢဝ်ယွၼ်းဢဝ် ပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ ၸၢတ်ႈၼႃႈ ဢီႈၸၢတ်ႈၼႃႈ ၼင်ႇၵႃႈလူဝ်ႇတၢင်းတၢၼ်းၼေႃႈ။ ၵူၼ်းလႂ်ၵေႃႈ လႆႈၵတ်းၸႂ်ယဵၼ်ၸႂ် ၽႂ်မၼ်းၵႅၼ်ႇၸိူဝ်းလၢၼ်ႉၸွၼ်ႈၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇၵႂၢမ်းဝႃႈ ယႃႇလႆႈမီးၽေးၼင်ႇၽေးၼႆႉ ၽေးၾႆးၽေးၽိုၼ်း ၵၢင်ၶိုၼ်းၵၢင်ဝၼ်း ၵၢင်ၶမ်ႈၵၢင်ၼႂ် ပေႃးၸႂ်သၢင်ႈဝၢင်းၶုၼ် ၼင်ႇၵႃႈတၢင်းလၢႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈသႂ်ႇသၢၼ်မျၢတ်ႈၸွႆႈယဝ်ႉ။ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈၵိၼ်လႆႈလူႇလႆႈထၢပ်ႇ တႃႇၼသီႇလ ၵတိသဵတ်ႈၸႃႇ ပေႃးမႃးဢိုမ်ႇတိူမ်း ပီႈႁိူဝ်းပီႈလူင်ပီႈႁႄႈလိူမ်ႈယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈမႃႇၼႃႇတြႃးသွၼ်ဝႃႈ လႆႈၵႆႉထွမ်ႇၵႆႉမၢတ်ႈ တြႃးလၢတ်ႈလႄႈ တြႃးၶႆႈ ၶိုၼ်းဢိင်ႇတြႃးႁေႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈပေႃးမႃးႁူမ်ႈမႃးၸႂ်ႉတူဝ် ၽႂ်ယိင်းဢႃႇၸၢႆး သႂ်ႇၸႂ်ၶေႃး ယႃႇႁိုင်ယႃႇပိုင်ႈသီႈတႃႉ ပၢၵ်ႇပႃႇႁဝ်းမီးႁူသွင်ၶႂၢင်ၼေႃႈ။ ဢွၼ်ႁဝ်းၽႅဝ်မႃးၵေႃႈ ပၢင်ပွႆးလွင်ႈတြႃးၶႆႈထွမ်ႇမႃး ယိၼ်းၼႃႈယဝ်ႉ ယႃႇပႅတ်ႈၸေးယိုဝ်း ၵေးယႃႈယုင်ႈယွမ်းသေႁႂ်ႈမႃး သႃႇမႃႉၶေႃႈသီႇၶေႃႈ တွင်းဝႆႉယႃႈၶေႃႈၵေႃႈ ပတ်ႉၸွမ်းၵႂၢမ်းၵွင်ႈ ဢွၼ်ၼႃႈၵၢၼ်ယိုၼ်း ဢဝ်ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ၵႅၼ်ႇၵွႆႈတွင်းထွမ်ႇမၢတ်ႈ တြႃးလီထွမ်ႇ တြႃးထွမ်ႇမႃးလီ မႄးသီႇမႃးၼေႃႈ မူတ်းၸေႃးၶၢဝ် သႂ်တူဝ်ၽႂ်ႁႅင်းမၼ်းၵေႃႈ ပႂ်ႉမၢတ်ႈမႆႈတွင်းလႆႈၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ပေႃးၵႆႉထွမ်ႇတြႃးၼႆႉ ၸႂ်ယဵၼ်ၸႂ်ငႄႈ မၼ်းယင်းၸႂ်လီၸႂ်မျၢတ်ႈ ၵူႈၸၢတ်ႈၸၢတ်ႈ ဢႅၵ်ႈၶႃႈလႃႈပၢၼ်ၵွၼ်ႇယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းလူၺ်ႈယူႇလူၺ်ႈလူၺ်ႈ ယူႇလူၺ်ႈယုၵ်ႉၼၢမ်ႇၶၼ်ႇၼႃႇထႃႇ သွင်ဢႃႇလိူင်သွင်ယိူင်ႈၼႆႉ ၼင်ႇဝႃႈမၢၼ်ႇယႃႇမီးၼႆ ပေႃးၵႃႈပဵၼ်ၼႃႇၵွၼ်ႇၼႆ လိပ်းလိပ်းတၢႆတၢႆ ယင်းယမ်းၵႃႈတီႈဢဝ်ပႆၼႆႉ ငၢႆႈငၢႆႈဝႃႈ ၵွႆးၵႃႈၵွၼ်ႇဢဝ်ၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇထွမ်ႇတြႃးၵေႃႈ တေႃးသၵွႆႈလိူဝ်ယဝ်ႉ မိူၼ်သိူဝ်လဵၼ်ႈလၢႆး တႃႇယိင်းတၢင်ႇၸၢႆးမိူၼ်ၵၼ် ၸႂ်တၼ်မိင်းမိင်းလႄႈ ၼႂ်းၶိင်းၼႂ်းတူမ်ႇ ႁူဝ်တၢင်းဢလွင်းၵေႃႈ ၶၢမ်ႇၵၼ်ႁွင်ႈသၢင်ႈ ၶိူင်ႈလေႃးၵသင်ႇၶႃႇရႃႇဝႃႈ ၵွႆးၵႃႈ ပေႃးၵႆႉထွမ်ႇတြႃး ၸၢင်ႈၸဵၼ်ႇၸႃႉၵေႃႈ ၵႆႉၽွၵ်ႈဝူၼ်ႉထွၵ်ႇ ဢလူၺ်ႈၵၢၼ်တႃႇၼ သီႇလ သဵတ်ႈၸႃႇ မၼ်းမျၢတ်ႈမၼ်းၵွင်း လီမၢတ်ႈလီတွင်းယဝ်ႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ တြႃးၼႆႉ မၼ်းၼင်ႇသွၼ်ဝႆႉ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ ႁႂ်ႈပေႃးပွင်ႇဢလွႆး ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇ ၵၢင်ၸႂ်ၼႃႇ ယႃႇပေလိုမ်း ၸၵမ်ႇတၵုၼ်ႇ ၸီႇၼင်ႇထမ်း ဢိၵ်ႇမၼ်း ၽႂ်လီမၢတ်ႈလီတွင်းဝႆႉယဝ်ႉ။ တြႃးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ လီလႆႈၼႄပၼ် လွႆးလွႆးၵေႃႈ ၶမ်ႈဝၼ်းၼႆႉ လီလႆႈထွမ်ႇၵႂႃႇ။ ၵမ်ႇမၽွင်ႈ ထွမ်ႇမႃး ပိုၼ်းထွမ်ႇမႃး ပႅၼ်းထွမ်ႇမႃး ၼႆႉ ၼႃႇလႄႈ ဢမ်ႇလႆႈတွင်း ဢႅၵ်ႈၶႃႈလႃႈ ပၢင်လွင်ႈတြႃး မၼ်းဝႃႈၸႃႉ မၼ်းဝႃႈၵႂၢမ်းၸိင်ႇႁိုဝ်မႃးယဝ်ႉ။ ၵွႆးဢႃႇၵႃႇ ၵမ်ႇမၽွင်ႈ ၶႂ်ႈၵဵပ်းလႆႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵဵပ်းလႆႈၵေႃႈ ၵႃႈၸၢင်ႈမီးဝႆႉ ၼမ်ၼႃႇမျႃးပွင်ႇ။ ၵမ်ႇမၽွင်ႈ ၶႂ်ႈတွင်း ဢမ်ႇၸၢင်ႈတွင်းၵေႃႈ မီးဝႆႉ တူဝ်ၽႂ်ၸိင်ႇမၼ်းၼႆႉ ႁူဝ်ၸႂ်ဢမ်ႇယိၼ်းတွင်းၵေႃႈ ႁူဝ်ၸၢင်ႈမီးယဝ်ႉ။ မၢင်ၵေႃႉ မၢင်ၵေႃႉ မႃးတၢင်းဢိုၼ်တၢင်းဢီႈ မီးမႃးၵိုတ်းတႃႇၽေႃႇ ၽေႃႇမႃးၵိုတ်းၼႃႇ မီးၵႃႈႁိူၼ်းယေးဢိင်ႇယႃႇ ၵွႆးဢႃႇၵႃႇ ပေႃးဝိၺ်ႇဝၢႆႇပၢႆႇ ပေႃးၶိုၼ်းၼႃႈမိူဝ်း သမ်ႉဝႃႈယႃႇၸႃႇထၢမ်ၵႂၢမ်း မုၼ်ၸဝ်ႈၶႆႈတြႃးသင်ၵႆႉ သမ်ႉၸၢင်ႈၵဵပ်းၶႆႈလၢႆ ထႃႈၸိူဝ်းလိုမ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁူႉတြႃးဢီႈသင် မၼ်းဝႃႈႁိုဝ်ၵႆႉ ဢမ်ႇၵဵပ်းလႆႈ ယွၼ်းၵၢင်ၸႂ်ၼႃႇ ၶေႃးယိင်းၸၢႆးတႃႇလၢႆ ၵႅၼ်ႇဢိုမ်ႇၸိုင်ႇလႅမ်ႇ ၸၢင်ႈၵဵပ်းလႆႈလႄႈၼေႃႈ ၵွႆးဢႃႇၵႃႇ ထွမ်ႇလီလီၼႃႇ ထွမ်ႇလီလီ မႄႈသီႇသုင်သွင် ႁူတုင်းၽၢင်ၼေႃႈ ႁူသွင်တႃ မၢတ်ႈၵႂၢမ်းထမ်းလၢတ်ႈမွၵ်ႇလႄႈ ပေႃးထွမ်ႇတၢင်းသၢႆႉ ယႃႇပေလၼ်ႇတၢင်းၶႂႃ ပေႃးထွမ်ႇတၢင်းၶႂႃ ယႃႇပေလႅၼ်ႈဢွၵ်ႇတၢင်းသၢႆႉ တေၼင်ႇဝႃႈပၼ်ႇဢွၵ်ႇ ဢဝ်ႁႂ်ႈသိမ်းငၢမ်း သိမ်းဝႆႉလီ ငၢမ်း။ ၵွႆးဢႃႇၵႃႇ တြႃးၼႆႉ မၼ်းသွၼ်ပၼ် တူၺ်းၼိမ်တဵမ်ၼုမ်ႇတဵမ်ထဝ်ႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၶႃႇပႃႇပိသုတ်ႉ ၽွၵ်ႈတၢင်းလီၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈပဵၼ်ပၢင်ပွႆး ၵေႃႈၸွႆႈၸၼ် ၸွႆႈၸၼ်ၵေႃႈ ႁူဝ်ၸႂ်ယိင်းဢႃႇၸၢႆး ၶႃႈႁႃႈယႃႇမီး ၶီႈၶီႈတႃႇၶွင်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈ ပေႃးပွင်ႇႁၼ် လွင်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ၶမ်ႈမႃးၼႆႉ တၵ်းလႆႈႁေႃးၼႄ ၽႄပၼ် ၶုၼ်လီသၵွၵ်ႈ ဢႃႇလွၵ်ႈ ၵေႃႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်း ပီႈထပ်ႉတႃႇၼ ပႃႇရမီႇဝႃႈ ၵၢမ်ႇထူႇငဝ်ႈၵွၼ်ႇၼၢဝ်ၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸၢတ်ႈၼုမ်ႇ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸၢတ်ႈၵႄႇ ပေႃးဢမ်ႇၸႄႈ ပေႃးဢမ်ႇၸၢင်ႈတင်ႈ ပေႃးဢမ်ႇလၢတ်ႈ ပေႃးဢမ်ႇၸၢင်ႈၵၢင်ႈ ဢႅၵ်ႈၶႆႈဢၼ်လႃႇ ၼမ်ၼႃႇ ပူၼ်ႉသဵင်ႈတီႈၼႃႈထီႈ မီးဝႆႉပဵၼ်လွင်ႈပဵၼ်တူဝ်။ ၵမ်ႇမၽွင်ႈ သမ်ႇမႃႇတြႃး ပုၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၼုမ်ႇ မၼ်းပဵၼ်ၼု မၼ်းၶႆႈၶိူဝ်းၸူႉ ၶိူဝ်းမေး ၶိူဝ်းလုၵ်ႈ ၶိူဝ်းလၢင်း ၶိူဝ်းၼၢင်း ၶိူဝ်းၶုၼ် လွၼ်ႉလွၼ်ႉ တီႈဢဝ်တီႈယၢမ်ႈမၢတ်ႈပႆႇ ဢႃႇလႆႈၸၢင်ႈမၢတ်ႈတွင်း ထီႇမီးၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈ သမ်ႉဝႃႈလီထွမ်ႇၵမ်ႇမထၢၼ်း၊ ၵမ်ႇမၽွင်ႈ သမ်ႉဢၢၼ်းဝႃႈလီထွမ်ႇမႃးပုမ်ႇ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈ သမ်ႉဝႃႈလီထွမ်ႇ မဵဝ်းၼၼ်ႉမဵဝ်းၼႆႉ တြႃးၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ် ၵွႆးဢႃႈၵွႆး၊ မီးတီႈႁူဝ်ၸႂ် ၸပ်းပႃးၸွႆး ၵႃႈၶၢဝ်းၵႆႈၸူဝ်ႈၼႃႈ ၶႂ်ႈထွမ်ႇမီးသင် ပေႃးလၢင်းၵမ်ႉၸႂ် ဝႃႈၼၼ်ယဝ်ႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၶုၼ်လၢႆၼၢင်းသၢၼ်ဢိူၺ်း ၵမ်ႇမထၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈၼမ်သေလၢႆၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးပိၼ်ႇၸသီႇလႃႇငႃးပႃးၼႆႉ တီႈႁဝ်းဢၢၼ်ႇ မဝ်ႇၵႂႃႇဝႃႈ ယုၵ်ႉႁဝ်းၵႂႃႇပေႉၶႆႈႁူႉ ၼၢမ်ႇႁဝ်းပေႉၵႃႈၶႆႈႁူႉ ပေႃးဢမ်ႇၵမ်မၼ်ႈသိၼ်သီႇလႃႉႁႃႈၸွင်ႇၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၽႃႉတီႈတဵင်ႈလႆႈထႃႈ မၼ်းထၢၼ်ႈၵႆဝႆႉ ဝဵင်းဝဵင်းဝဵင်းလႄႈ လေႃႇၸႂ် ၵဝ်ၼႆႉ ႁူႉယုၵ်ႉႁူႉၼၢမ်ႇ ႁူႉၼႃႇယဝ်ႉ ၵဝ်လူဝ်ႇၵႃႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလီလီ ဢမ်ႇၵိုတ်းသင်ယဝ်ႉ။ ႁေဝၼ်ႇၼႆဝႃႈ ၸီႉၸေးသိၼ်သီႇလႃႉငႃးပႃး သဵင်ႈဢမ်ႇႁႅမ်ဢမ်ႇႁွမ်ထၢင်ႇၼႆ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းဢွၼ်ႇငၢၼ်းငၢႆႈငၢႆႈဝႃႈ။ ႁေဝႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ၶတ်းၸႂ်ၵျူဝ်းၸႃး မိူဝ်ႈဢၵျွင်းတေႃႇ သတိပထၢၼ်ႇ ၵမ်ႇမထၢၼ်ႇ ယိင်ႈဢၢတ်ႇၵေႃႈ ၵႃႈၽႂ်မၼ်း သတိပထၢၼ်ႇဝႃႈ ၵိၼ်ယဝ်ႉ ၵႂႃႇယဝ်ႉ လုၵ်ႉယဝ်ႉ ၼင်ႈယဝ်ႉ ႁဵတ်းၼၼ်ၵေႃႈ ႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁေၵၼ်ႉမႃးလၢတ်ႈႁူၼ်ၸၢင်ႈၸၢင်ႈ ၸိင်ႇႁၼ်ပၼ်ဝႆႉၼိူဝ်ၵျွင်း ၼႃႈၵျွင်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ ႁႂ်ႈမႃးယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈႁူႉတၢၼ်ႇလႂ်သေၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးတႃႇၼ သီႇလ ဢမ်ႇၽႃႇမီးတႃႇၼ သီႇလ ပိၼ်ႇၸႁႃႈၸွင်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇဢွင်ႇလႃးလႃးယဝ်ႉ။ ၵႃႈပဵၼ်ၶႂ်ႈႁူႉ ႁူႉၼၢမ်ႇ ႁူႉၸႂ်တူဝ်ၽႂ်ၸိုင် ဢႃႇမၼ်ႇ သတိလီလီ ၸမ်ၸႅၼ်ႇၸႃႉ ပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇတြႃးဝႃႈ မႃးပၢတ်ႇႁူႉပႅတ်ႈသွင်ပႃးသေတႃႉဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉပဵၼ်ဝုတ်ႉသိပ်းသွင်ၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢမ်ႇထိုင်ၼႃႇ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ၸႅၼ်ႇၸႃႉ လႆႈတၢင်းလွင်ႈၸႅၼ်ႇ ၸႃႉၼမ်ၼႃႇဝႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပေႃးဝႃႈ သိၼ်သီႇလငႃးပႃး ၵျၢမ်းၵမ်ၼႆႉ ၵၼ်ႉၶႃႈၵဝ်ၶႃႈ ၵၼ်ႉၶႃႈၵၼ် ၵၼ်ႉဢၼ်ၵၼ်ၵဝ်ၶႃႈ မိူဝ်းၶဝ်ႈၵမ်ႇမထၢၼ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵုသူဝ်ႇမီးၵေႃႈဝႃႈ ၵေႃႈမီး ပေႃးဢမ်ႇမီးသိၼ်ႁႃႈၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတေႃႇဢမ်ႇၵႃႈ မီးတီႈယဝ်ႉ ၶႂ်ႈလွမ်ဢၢၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ယုၵ်ႉၵႃႈၼၢမ်ႇၼႆႉ ၵႃႈပဵၼ်ထၢင်ႇလႂ်ႁူႉယဝ်ႉ ပေႃးထၢင်ႇဝႃႈ ႁူႉယုၵ်ႉႁူႉၼၢမ်ႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ၽႂ်ႁူႉယုၵ်ႉႁူႉၼၢမ်ႇလႄႈ ၵႃႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈ ဝႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶႃႈ ပေႃးႁူႉယုၵ်ႉႁူႉၼၢမ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈလႄႈ ၵႃႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ပေႃးဝႃႈၵဵင်ႇၸွမ်းၼႆ မႃးတီႈၵၢၼ်ၼႆႉ ၽႂ်ယဝ်ႉ မႃးတီႈၵၢၼ်ၼႆႉ သိုပ်ႇႁူဝ်သိုပ်ႇၸႂ် သိုပ်ႇသႂ်ႇ သိုပ်ႇၶူပ်း သိုပ်ႇၸႂ်ႉ သိုပ်ႇၶွတ်ႇ ၶဝ်ၸၢင်ႈပဵၼ်မႃး ၵူႈမဵဝ်း ၵူႈမဵဝ်း ဢမ်ႇၵိုတ်းလႄႈ မေႃလႆႈသိုပ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈလူးၵွၼ်ႇဝႃႈ။ မႃးတီႈၵၢၼ်ၼႆႉ မေႃၽႃႇဢုၵ်ႉၸူဝ်ႈၵႃႈသႂ်ႇ မေႃလိူတ်ႈဢဝ်လူမ်းထႅင်ႈပၼ်ၵွၼ်ႇ ၵေႃႈႁၢင်ႈႁူႉၼႃႇ ၸႂ်ၸႅင်ႈပွင်ႇ ၵေႃႈပိူဝ်ႈတႃႇၼဢမ်ႇမီး သီႇလႃႉပႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵႂႃႇလႃးလႃးလႄႈ ႁႃႈႁူၼ်ႈၸွင်ႇၸွင်ႇ ပေႃးထၢၼ်ႇတဵမ်မၢင်ႇယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇဝႃႈ သတိတြႃး သတိတြႃး ပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇတြႃးဝႃႈၼႆ တၵႃႇၼုင်ႇယိင်းၸၢႆးဢိူဝ်ႈ ႁူႉယုၵ်ႉႁူႉၼၢမ်ႇသေလၢႆလၢႆၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးသိၼ်ၸႅင်ႈဢႃႇပႃႇ တြႃးဢိင်ၽႅင် ၼႂ်းပီဝၼ်းၼႃႈၶိုၼ်း ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မူႇယိင်းၸၢႆး ယႃႇတူၵ်းယႃႇၸႅတ်ႈတၢၼ်ႇမၼ်းတႃႉ။ ပေႃးဝႃႈမီးတႃႇၼႃႉလီ သီႇလႃႉလီၸမ်ႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢမ်ႇၶႂ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ တၵ်းၵႃႈလွႆးလွႆး ၵေႃႈၶႂ်ႈႁွႆးၶူဝ်ၶမ်ႈဝၢၼ်ႈငၢႆလႆႈၵႂႃႇ ၼႆတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇ ဝူင်ႈၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈတေႇသၼႃႇ သွၼ်ၵေႃႈယိင်ႈၸႂ်ႈယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵၢၼ်တေၶႂ်ႈၶမ်ႈၼႆႉ တြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸရၼေႃး သၢၵ်ႈသေႇသၵ်ႉၵ ပျႃးဢွၵ်ႇၶႆႈလၢႆး တၢၼ်ႇၵႂၢမ်းႁေႃးလႄႈ ႁိူၼ်းယိင်းၸၢႆးတင်းလၢႆ ပွင်ႇၸႂ်ၶေႃႈၸႅင်ႈလူးၼႃႇဝႃႈ ၶွင်ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈလူႇ သမ်ႉမႃးၵႃႈၵူႈပၢၼ် ၵႃႈၵူႈပိူၼ်ႈမႃးလူႇႁဵတ်းၼႆ ၵေႃႈၵႃႈၸူဝ်ႈမၼ်းတေပဵၼ်ႁိုဝ်ဝႃႈၼၼ် ပႂ်ႉထွမ်ႇဢဝ်လွႆးလွႆး တွႆးတၼ်းၶၼ်ယၢဝ်းၵႂႃႇမိူဝ်းၵႆ ပႂ်ႉထွမ်ႇတူၺ်းတႃႉဝႃႈ ပေႃးပိူၼ်ႈယွၼ်းမူးယွၼ်းၼႃႈ ပေၵဵပ်းဢဝ်မႃး ၵႃႈတႃႇၼႃႈတႃငႃးတႃ ဢၶၢၼ်းမိူဝ်ႈယၢမ်းၼႆႉ လွင်ႈလူႇ ၵွႆးၵႃႈ ႁႂ်ႈဝႃႈ ငိုၼ်းၵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵႃႈပူၵႃႈပႃၵႃႈၼိူဝ်ႉ ဢမ်ႇလီတိုဝ်း ဢမ်ႇလီထပ်ႈဢဝ်တၢၼ်း၊ ၵွႆးၵႃႈ ၵႃႈၵူႈႁိူၼ်းၼၼ်ႉႁိူၼ်းၼႆႉ မႃးဢဝ်လူႇ ဝႃႈပႃႇၵႃႇလႃႇ ႁွင်ႉသူႇသူႇမႄးၼႆ မေႃၵူႈလူႇၸမ်ႉ ဢမ်ႇမေႃတႅၼ်းယဝ်ႉ။ ဢၵျူဝ်းတီႈပၼ်ၽႂ်မႃးၼၼ်ႉ ၼႄဢဝ်လွႆးလွႆး ထၢမ်ဢေႃႈ ထၢမ်ယေး ယေးပၼ် ဢၵျွင်းဢၵျွင်း လွင်ႈပၢၼ်ဝၢၼ်သိုၼ်းဝႃး ၸႅၼ်ႇပေႃးႁူႉ တၵ်းတႅၼ်း ႁႂ်ႈၸႅင်ႈလုၵ်ႈၵွၼ်ႇ ၼႃႈယႃႈလႄႈ ယႃႈမၼ်းၼၼ်ႉ ပႃႈၼႃႈႁိုင်ၶႃႈဢူၺ်း ၵေႃႈလၵ်းတၵ်းသႅင် ဢႃႇလႃႇၽႃႇလႃႇ သၢင်ႈၵျွင်းလူင်ဝိႁႃႇ လႆႈဢၸီႇၸဝ်ႈ ဢၼေႃးမတႃႇသီႇဝႃႈ တၢင်းဢၼ်ႁေႃးတြႃး ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇ သွၼ်ၵွၼ်ႇ ၵွႆးဢၵႃႈ ယင်းမီးသွင်ၶႃ မီးသူၺ်ႇဢူၺ်းၽေႃႇ သင်ႇၵႁႃႉ ၽႄႈမိုတ်ႈလၢႆ ထႃႈၽွမ်ႉၽွမ်ႉယဝ်ႉ ၶႃၼႆႉ လွင်ႈသီလွင်ႈလီ ဢဝ်ၵၼ်ဝႃႈ ပႃးၵၼ်ပဵၼ်ႁဵတ်းၼႆ ၵွႆးၵွႆး ၵႅၼ်ႇၽွင်ႈ ၸွမ်းဢဝ်ၵၢတ်ႇ ၵွႆးၵႃႈ ဢၢႆႈတၢင်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈငိုၼ်းၸဝ်ႈၶမ်း ၼမ်ၼႃႇ မႄႈပွင်ယဝ်ႉ တႃႇၸိင်ႇသွင်ဢုၵ်ႉၸႃႇ ဢၢႆႈတၢင်းဢၸၢၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးယူႇၼင်ႇၵဝ်ႇ မီးဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢုၵ်ႉၸႃႇ ၽၢၼ်ႇတႃႇမီးယူႇ ၵူႈယိူင်ႈမၢၼ်ႇယၢမ်းၼႆႉၼႆ ၵွႆးၵႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်း သမ်ႉပေႃးဝႃႈ ၵႃႈငိုၼ်းၵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႅတ်ႈဢမ်ႇၸၢင်ႇ မၼ်းဝၢင်းၶဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈလူၺ်ႈၵႂၢမ်းငၢႆႈ ၶဝ်ဢိၵ်ႇမုၵ်ႉသူဝ်း ယဝ်ႉ။ တီႈဝႃႈ ၶၢႆၶူဝ်းၵေႃႈ ၵဝ်ပႅတ်ႈ၊ တီႈဝႃႈ ၶၢႆပႃၵေႃႈ ၵဝ်ဢဝ်ပိူၼ်ႈတၢႆ၊ တီႈဝႃႈ ၶၢႆၼိူဝ်ႉၵေႃႈ ယိုဝ်းတိုဝ်းၸွင်ႇလႆႈ။ ပေႃးမႃးၶၢႆၸႂ်တူၺ်း ငိုၼ်းၸႅတ်ႈငိုၼ်းၸၢင်ႇၼႆ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၵၼ်လႆႈ ႁဵတ်းဝႃႈၼႆ လွႆးလွႆး ပၢၵ်ႇၵပ်းတၢမ်းလႄႈဝႃႈ၊ တီႈဝႃႈ ၶၢႆၶူဝ်း ၶၢႆဝူဝ်း ၶၢႆၵႂၢႆး ၶိင်းၵဝ်ၵေႃႈ ငိုၼ်းၼႃႈၶမ်းတႄႉ ထၢၼ်ႈၼမ်ယႃႈ ပုင်ႇတလႃႇ ၵွႆးၵႃႈ မၼ်းၼမ်ပျႃး ဢမ်ႇပူၼ်ႉလူၺ်ႈငိုၼ်း ဢပျတ်ႈမုၵ်ႉၸႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵမ်ႈဢဝ်လူႇဢဝ်တၢၼ်းဝႃႈ တီႈဝႃႈၶၢႆၶူဝ်းၵေႃႈ ဢလၢင်းၵဝ်သိုဝ်ႉယႂ်ႇၶၼ်ၵေႃႈ သမ်ႉပွၵ်ႈမိူင်းမွၵ်ႇပိူၼ်ႈ 15 လၢႆ ထၢမ်မၼ်းပႅတ်ႈႁႃႈပျႃးယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈပေႃးတေဢဝ်တၢၼ်းယူႇ မီးဢၵျူဝ်းၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈလၢႆၶႃႈ မွၵ်ႇလၢတ်ႈမၼ်းဝႃႈၼႆသေယဝ်ႉ ဢၵျေႃးဝႃႈၵူဝ်ငိုၼ်းမၼ်းယွမ်း ဢၵျေႃးဝႃႈၵူဝ်ငိုၼ်းမၼ်းယွမ်း လွင်ႈလၢင်ႉယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇဝႃႈႁဵတ်းဢၼ်တႃႇ သူပ်းပႃးၸိတ်ႉ သူပ်းပႃးၶၢင်ႈ လၢတ်ႈပၼ်မႃးတင်းသွင် ၵွႆးၵႃႈ ပေႃးပိူၼ်ႈတေလူႇတေတၢၼ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉမိူဝ်း ပူႇၵၢင်ႉပူႇၵႄႇ ပိူၼ်ႈပၢၵ်ႇဝႃႈ တေလူႇၵႃႈႁိုဝ်ၸိူင်ႉၼၼ် မႂ်းတေလူႇၵႃႈႁိုဝ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ မၼ်းၵေႃႈသမ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ၶႃႈတေလူႇ 5 ၶၼ် ၵွႆးၵႃႈ ငိုၼ်းမၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇဢဝ်လူႇဢဝ်တၢၼ်း မႂ်းၵူႈႁိူၼ်းတၢင်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ လွၼ်ႉလွၼ်ႉ ၼင်ႇဝႃႈ ပူႇၸေႃႇပွင်တၢၼ်းဝႃႈ လႆႈ 7 ဝၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတႅၼ်းပိူၼ်ႈၼႃႈ၊ လႆႈ 7 ဝၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတႅၼ်းပိူၼ်ႈၼႃႈ။ ၵွႆးၵႃႈ ၵူဝ်လူႇပူႇလူႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်သင်ဝႃႈၼႆ။ ၵွႆးၵႃႈ ၸူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇတႄႉ ၽွမ်ႉၸွမ်းႁူၸွမ်းႁၼ်လႃႈလႃႈလႄႈ ၼႂ်းတီႈဝၼ်း ၼႂ်းပီဝၼ်းၵႃႈ ယႃႇယိၼ်းၼႃႇၵၢင်လႄႈ သၢၵ်ႈသေႇမၼ်း ပျႃးပၼ်ၼုမ်ႇတင်းထဝ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈ ဝႃႈၵဝ်ႇ ငိုၼ်းၵဝ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇမႃးၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇမႃးၸၢင်ႈ ၼႂ်းပီဝၼ်းလႅင်း ပႆႇပေႃးထၢၼ်ႇလီတၢၼ်းၵူႈသူႇ ပေႃးမၼ်းတေလူႇၵေႃႈၵူႈပိူၼ်ႈ ငႃးမၢတ်ႈၵေႃႈၵႂႃႇၵူႈပိူၼ်ႈ 5 ပျႃးၵေႃႈၵႂႃႇၵူႈပိူၼ်ႈ 5 ၶၼ်ၵေႃႈၵႂႃႇၵူႈပိူၼ်ႈ ႁႃႈၸွႆႉၼိုင်ႈၵႂႃႇၵူႈပိူၼ်ႈ။ ၵွႆးၵႃႈ ၵူႈဢမ်ႇတႅၼ်း ယိမ်ဢမ်ႇသူင်ႇ ပေႃးဝႃႈၵူႈလူႇၵူႈတၢၼ်းၼႆႉ ဢလူဝ်ႇမၼ်းသမ်ႉယႃႉၵျႃႉ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆမႃးယဝ်ႉ။ ၼင်ႇၼႆ ပေႃးဝႃႈတၢႆၵႂႃႇသေယဝ်ႉ ယၵ်ႉၶရႃႇယၢၼ်ႇၵႂၢင်ႈယဝ်ႉ ၵွႆးၵႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈတၢႆ ၽႂ်တၢႆမၼ်း ၵႅၼ်ႇယၢမ်းတင်းသဵင်ႈသတ်းသေယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈ ဢၢႆႈတင်းသၢၼ်းၼႆႉ တၢႆမိူဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမိူင်းလႂ် ပေႃးၼႆၸိုင် တေလႆႈၼႄလွႆးလွႆး လွင်ႈတြႃးလၢတ်ႈၵႂႃႇ ယင်းမီးပိၼ်ႇဝႆႉဝႆႉၵႆႇ ၸႃႉထႅင်ႈမိူင်းၼိုင်ႈ ဢႅၵ်ႈၵလႃႇၼႄႇၸေး ယင်းမီးမိူင်းၸဝ်ႈ သႃႇရိပုတ်ႉတ မိူင်းပျေႃႇမၵထႃႇ ပိုၼ်ႉၸေႈၵၢင်ၼႆႉ ဢႃႇၵိၼ်သဝ်းလႄႈ လၵ်ႉထၵ်ႉႁေႃၶမ်း ပုၵ်းၶႅင်ႁေႃၶမ်း ပုၵ်းၵတ်းၶႅင်ႁေႃသႅင် ပုၵ်းတၢမ်းၼေႃႇထီးပဝ်ႇၸိူင်ႉဝႃႈ ၶုၼ်လူင်ႁေႃၶမ်း ငမ်းမႃးၸွမ်းၼိူဝ်တင်း တီႈမိူင်းလႃႈမၵထႃႇ လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၼ်ႇတိယတႃႇမႃႇၸွင်ႇ ႁႂ်ႈဢၽိရိယပျေႃႇပူၼ်ႉၸိင်း ဢတိၶျၢမ်ႇ ယႃႇယဵၼ်ၼႆႉ ဢႃႇၼႃႇပဵၼ်ၼႃႇ မီးၸႃႉမီးၸိူဝ်ႉ ဢုတ်ႉတုမ်ႇမႃႇတႃႇရီႇ သႅင်ဢီႇပၢင်ႇၵႃႇဝႃႇၵီႇ ဝိမႃႇၸွမ်မိူင်း ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၵႃႈယဵၼ်ၶႅၼ်းယဵၼ်ၼႆႉ ပၼ်သၽေႃးတၢင်းလၢႆ ဢမ်ႇယၢၼ်ၵိူင်းၸႅင်ႈၶႆႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈၼႆႉ ပၼ်ဢယွင်းဢယႃႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢလွင်း မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢလွင်း ၽြႃးတင်ႈတႄႇပႃႇရမီႇၼႆႉ ၸၢင်ႈၵႅၼ်ႇၼႃႇၸဝ်ႈ ၶႆႈဢႃႇၸၢတ်ႈ ႁေႃးလၢတ်ႈ ၼႂ်းၵျွင်းၸေႇတဝုၼ်ႇၽင် ၸေႇတဝုၼ်ႇၽုင် ၵျွင်းဢၵၢင်ႇ ဝၢၼ်ႈဢႃႇတႃႇသဝတ်ႉတီႇ ၵျွင်းဢၵၢင်ႇ ပိုၼ်ႉၸေႈၵၢင်ႇ ပႃႇရႃႇၼသီႇ တဵမ်ၼႂ်းသၼ် မိူဝ်ႈၵႅၼ်ႇၼႃႇၸဝ်ႈ ၽူႈသၢင်ႈမျၢတ်ႈတႃႇ ၵႄႈၸၼႃႇ လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်းၼႆႉ တီႈၵွင်းၵၢင် လၵ်ႉထၵ်ႉပတ်ႉ လၵ်ႉထၵ်ႉဢၼေႃးမတႃႇသီႇ ပဵၼ်ဢႃႇ တင်းသႅင်လႃႇၽႃႇလႃႇ ယူႇၼိူဝ်မိူင်းဝၢၼ်ႈ ၸွတ်ႇဢၼ်ယဝ်ႉ သႅင်လႃႇၽႃႇလႃႇ သဝ်းၼႂ်းၵျွင်းလူင် ဢွင်ႇသၢင်ႇလၢင်း ၸိူဝ်းလိူမ်ႈမွင်းလႄႈ ပႃႇရႃႇၼသီႇ ယၼ်ႇၼႃႇၸဝ်ႈ ၽူႈသၢင်ႈမျၢတ်ႈ တႃႇတေသၼ်ႇၼႃႇ တေႃႇမဢဝ်ထီႇယၢၼ်ႇ ၵႂၢင်ႈယဝ်ႉ ၼင်ႇၼႆ ပေႃးတေဢဝ်လႅင်းၵႃႈ ၽႃႇသႃႇသၵ်ႉသေႇသၵႃႇ ႁွႆးၽေၼမ်ၼႃႇ ယူႇဢၼ်တႃႇလႃႇ မေႃႈဢဝ်ဢိၼ်ႇဢွၼ်ႇ ဢိၼ်ႇဢွၼ်ႇ ဝၼ်းဢဝ်တႃႇၼွၼ်း လွႆးလွႆး ၵႅၼ်ႇမႃးတႃႇၶႆႈမေႃႈဢီႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၶိုၼ်းၼႃႈလၢတ်ႈ ဢဝ်ပဵၼ်ၵႂၢမ်း ပိၼ်ႇၵၼ်ၼႆႉ ၸၢတ်ႈလွင်ႈဢၶၢမ်ႇသမ်ႇၽႃႇ ယွၼ်ႉတၵ်ႉၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ပႆႇႁူႉပႆႇယႃႇ ၸႅင်ႈဢႅၵ်ႇၶၼ်ႇလႃႇ ၵႂၢမ်းတႆး ၵႂႃႇဝႃႈ ပိုတ်ႇထွမ်ႇမႃးၵႂႃႇ ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းမႃး ၸႃႉပၼ် ဢဝႃႈ ၸႃႉလႄႈ ၸႃႉထမ်ႇမ သဝၼ်ႇၼႃႇ တၵ်ႉၵႃႇတင်းလၢႆၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပေႃးဢဝ်ယိၼ်းဢဝ်သႂ်ႇ ၵမ်ႇၸပ်းပႃး ၸေးၸႂ်လီ ၶဝ်ႁဵတ်းပဵၼ်ၼႃႈပိုၼ်း မႂ်းၵႂၢင်ႈၵႂၢင်ႈ ယၢမ်းၽွင်းၸဵၼ်ႇ တူဝ်ႁၢႆယူႇ ဢမ်ႇၸဵပ်းလႆႈဢဝ်ၼေႃႈ။ ၵွႆးၵႃႈ ၵမ်းၼႆႉ တေဝၢင်းယိုတ်းၵိူတ်ႇ ဢၼ်သေ တွႆႇသႅင်ၶမ်းလႅင်ၽႃႇလႃႇ ၸဝ်ႈသီႇၵၢင်ၸွင်ႈ တူႈလူင်မိူင်းလႄႈ ပႃႇရႃႇၼသီႇ ၵႅၼ်ႇၼႃႇၸဝ်ႈ မေႃႇၵႃႇလၸႃႇတၢၼ်ႇ ၵႅၼ်ႇၼႃႇၸဝ်ႈ ထတ်းတၼႃႇ ပႃႇရမီႇ ပွင်တၢၼ်း ၵေႃႉၼိုင်ႈၶႂ်ႈလူႇၵေႃႈၵူႈပိူၼ်ႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈၶႂ်ႈလူႇလႄႈတၢၼ်းပွင်ၼႆႉ ၸၵ်းလႆႈၼႄလွႆးလွႆး တွႆႇတၢင်ႇထမ်ႇမေႃး ဢၵျူဝ်းမၼ်း တေမီးႁိုဝ် မီးႁိုဝ် လွႆးလွႆး ၵျၢမ်ႇႁေႃး ထွင်ႇ ၸဵၼ်ႇၶႆႈလူးၵွၼ်ႇဝႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဝၢင်းယိူဝ်းလႄႈ ၵိုတ်းၸီႇ တွႆႇတၢၼ်း ၶၢၼ်ႇသႅင်ၶမ်းလႅင် ဢႃႇလွင်း ယၢမ်းပေႃးဝႆႉ ၵၢင်ၸွင်းသၢၵ်ႈသီႇ ၵမ်းမၼ်းၼႆႉ ဝႆႉတီႈဢထိၵ ဢၽူႇမၢပ်ႇၸၢတ်ႈ ၵွၼ်ႇမိူဝ်းၼင်ႇၼၼ် ႁူၺ်းတေပၼ်တမ်း ၸွင်ႇဝႃႈ ပေႃးတေႁေႃးလႅင်ႇၵႃႇ ၽႃႇသႃႇယိုတ်ႈယႂ်ႇ ပႂ်ႇပႂ်ႇ တွင်းဢႃႇတႃႇ ၼုမ်ႇၶႄႇယိင်းၸၢႆး ယွၼ်ႉၸိဝ်းယိင်းၵႅၼ်ႇၸိဝ်းဝႆႉ ဢမ်ႇၸီႇတၢမ်ႇၽွင်ႈ ၵွႆးၵႃႈၵမ်းၼႆႉ ဝၢင်းယိုတ်ႈၵိုတ်းၸေႇ တွႆႇတၢၼ်းၶၢႆႉမၼ်း ၸပ်းၵၼ်ဢဝ် လၼ်ႇပဵၼ်ၵေႃႈ ယိူင်ႈၽၵ်းၼွႆႉ ၶိုၼ်ႈၵိင်ႇယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈ ပေႃးတေႁေႃးႁဵတ်းၼႆယူႇ ဢုပႃႇ ယူႇၵၢင်တႂ်ႈၼႃႈၶေႃး မိူဝ်ႈယၢမ်းၵိင်ႇၸိုင်ႈပႄႇၼၼ်ႉတွင်း ၸဝ်ႈဝႃႈ ၼုမ်ႇလေႃးလႄႈတင်းထဝ်ႈ ၸဝ်ႈလေႃးလႄႈတင်းၶႃႈ ၵွႆးၵႃႈ ၶမ်ႈၼႆႉ ဝၢၼ်ႈတၢၵ်ႇလႅတ်ႇဝၢၼ်ႈတႂ်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈ ပႂ်ႉထွမ်ႇမႃး ယၢမ်းမႃးၵိင်ႇၵၼ်လႃႈ ပႃႈၵႃႈပႂ်ႉသွင်ၶိုၼ်း သၢမ်မႃးၶိုၼ်း ၵႃႈယိၼ်းၵႆႉတွင်းလူင် ဢႃႇလႃႇၵမ်ႇတႂ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸွင်ႇပၢင်းမႃးသူဢၢတ်ႇ ဢၼ်လႃႈသေၵေႃႈ ၼင်ႇယိင်းဢၸႃႇဢဝ်ၵဝ် ပေႃးတွင်းဢဝ်လွႆးလွႆး လွင်ႈတြႃးလၢတ်ႈၵႂႃႇ ၼိထိတမ်ႇပႆႇၸႂ်ႈၼႃႇ ၵွႆးၵႃႈ ဝႆႉသီႇၶၼ်ႇၵျီးယေႃး လွင်ႈလႅင်းၵႃႇသၢႆၵႂၢမ်း ဝႃႈၵႃႈၸဝ်ႈၶႃႈ ပႃႇပီႇတီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈတၢၵ်ႇလႅတ်ႇတင်းလၢႆ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ မဝ်ႇၵႃႈၵိုၵ်းပႃး တၵ်ႉၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ၵူႈၼၢင်းၵူႈၵူၼ်းၼၼ်ႉ ၵၼ်မႃးယိၼ်းယိၼ်း ၸႅင်ႈတြႃးယၢမ်းၸွင်ႈ ယၢမ်းၽွင်းၸွင်ႈတြႃး ၶိင်ႇယၢမ်းသၢႆလႄႈ ၶၢၼ်ႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းဝႆႉၵႃႈၼႆႉ ၽွမ်ႉမၼ်းသႃႇထူၺ်ႈ လွင်ႈလႅင်းၵႃႇ ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်း ၸၢမ်းလူၺ်ႈတႃႇမူႇလူၺ်ႈ ဢေႃႈ။ ၸွင်ႇသႃႇဝတ်ႉထိ တီႈတိူင်းမိူင်းၶမ်းသေလႄႈ ႁေႃးတြႃးပၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်းၼႆႉ ပႆႇႁူႉသၽေႃးသၢၵ်ႈသေႇ ၵႃႈမၼ်းလႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇလႆႈၼႄပၼ် ၼႂ်းၵျွင်းမၢၼ်ႇမၢၼ်ႇယူႇယဝ်ႉ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ႁူႉယူႇလႄႈ လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉဢမ်ႇၸွမ်းတၢင်းႁူႉလႄႈ ၸွင်ႇဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လၢတ်ႈပၼ်လွင်ႈတၢင်း ႁႂ်ႈပေႃးပွင်ႇလႅင်းၸႅင်ႈၸႂ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼေႃႈ။ တြႃးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉလၢႆမဵဝ်းဝႃႈ၊ ဢၵျူဝ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉလၢႆလွင်ႈဝႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်းတႄႉ မၼ်းလႆႈၵႆႉလူႇတႄႉတႄႉၵေႃႈ လွင်ႈၵႆႉလူႇၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ ၵွႆးၵႃႈ ၸီႇရၼႃႇမၼ်းၵေႃႈ ပႃးတႄႉတႄႉ၊ ၵွႆးၵႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁေႃးဝႆႉၼႆႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈလႂ်လႃႇၼႆ လၢၵ်ႈထၢၵ်ႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵေႃးတမတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ လၢၵ်ႈထၢၵ်ႈ ဢၼုမတသီႇၸဝ်ႈၽြႃးပုၼ်ႉၵွၼ်ႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶႆႈၼႄၶိုၼ်းတၢင်းလင် လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်း၊ လွင်ႈလူႇလွင်ႈတၢၼ်းၼႆႉ မီးၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ ၶႃမီးသူၺ်ႇဢူၺ်းၽေႃႇ ၵေႃႉလီၵၼ်ဝႃႈ၊ ၶႃၼႆႉ ဢမ်ႇၽိတ်းၵၼ်ၼႆပွၵ်ႈ ဢမ်ႇတွၵ်ႇၵၼ်သေၽဝ်ႇ၊ ၵႂၢမ်းၵဝ်ႇၵႂၢမ်းမႂ်ႇဢမ်ႇမီး၊ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းလီၵႂၢမ်းမျၢတ်ႈ တွၼ်ႈတွၼ်ႈ၊ ၵႂၢမ်းမႂ်ႇၵႂၢမ်းၵဝ်ႇ ဢမ်ႇတွၼ်ႈဢဝ်လၢတ်ႈ၊ ဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉဢိူၺ်း ဢူၺ်းၵေႃႉဢိူၺ်း မူၺ်ႉမိတ်ႉသူၺ်ႇသႃႇႁၢႆ၊ ၶႃၼႆႉတႄႉ ၶႃပဵၼ်ၵူၼ်းလီၵၼ်တႄႉ ယႂ်ႇမႃးၵႃႈသုင်မႃး ဢဝ်ၽူဝ်ဢဝ်မေး ၵေႃႉလႂ်ၽႂ်သဵင်ႈဝႃႈ လႄႈ တီႈၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေး ၽႂ်ၵေႃႈမီးမႃး သိုဝ်ႈၽႂ်သိုဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ႁိူၼ်းၶႃဢမ်ႇပေႃးႁဵတ်းၵႆၵၼ်၊ ၵေႃႉၼိုင်ႈႁဵတ်းတၢင်းႁွင်ႇ ၵေႃႉႁဵတ်းတၢင်းၸၢၼ်း၊ ၶႃၵေႃႈ လွင်ႈၵႃႉလွင်ႈၶၢႆ ၶႃၵေႃႈၵျႃႉယူႇၵဝ်ႇ။ ဢၢႆႈတၢင်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ တၢင်းၵႃႉမၼ်းတႄႉ ၵႃႉထူဝ်ႇလိၼ် ၵႃႉပၵ်းၵႃႉမၼ်း ၵႃႉၽၵ်းမီႇၽၵ်းၵီး မီးယွၼ်ႉႁႆႈယွၼ်ႉၼႃး။ ဢၢႆႈတၢင်းၸၢၼ်းတႄႉ ၵႃႈဝၵ်ႉမႃး ၵႃႈႁႃလႆႈ ၵႃႈၸဵၼ်းၸႃးပွင်ႇ၊ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သွၵ်ႈတၢင်းႁွင်ႇလႆႈမႃး၊ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သွၵ်ႈတၢင်းၼႃးလႆႈငိုၼ်း၊ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ၵႂႃႇၵၢင်ၶိုၼ်း လႆႈ ႁႃလႆႈပႅၵ်ႉသၢၼ်ႇ ဢဝ်ဢၼ်ၵမ်ႉၺၢၼ်ႇမၼ်း၊ ၶူဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၶၢႆတၢၼ်ႇ၊ မၼ်းလႆႈၵျႃႉၵႃႉၵေႃႈ မၼ်းၵႃႉၼႃႇၵဝ်ႇ၊ ၸိင်းသတ်ႉတၢင်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉ။ ယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်သႃႇသၼႃႇ သမ်ႉပဵၼ် ပၢၼ်ဢၵျိၼ်ႇတိယ ဢၼုမတသီႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တိုၵ်ႉႁိူင်းပိူင်းသႂ်၊ ၽႂ်ၵေႃႈ ၸူဝ်းၵၼ်လူႇ ၸူဝ်းၵၼ်တၢၼ်း၊ ၸူဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းပွႆးသၢင်ႇၵၢၼ်း၊ ၸူဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းပွႆးတူၼ်ႈပွႆးတွင်း၊ ၸူဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းၵျွင်း လူႇလူႇတၢၼ်းတၢၼ်း၊ ၸူဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းၼမ်ႉမေႃႇၵေႃႇၼမ်ႉၶုမ်၊ ၸူဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းပွႆး လွၵ်းၽိုၼ်းၼွင်ၽႆးလႆႈတႆႈ၊ လူႇဢၵျိၼ်ႇတိယ ဢၼုမတသီႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၽူႈၵႃႉႁၢင်ႈၶႄႇၶဝ် ၼႂ်းဝၢၼ်ႈ မႃးႁွင်ႉတိုင်ႇပၢင်ႇၵၼ် ၸိုဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈမီးယူႇ ၸိုဝ်ႈပၼ်ႇၸိမၼ်ႉၵေႃႈလႆႈ၊ ၵွႆးၵႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၵူႈၵေႃႉၵၼ်၊ သူတေ ၽႂ်တေမီးၸီႇၼႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ဢေႈ၊ ၽႂ်တေဝူၺ်ႇၽၢၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ဢေႈ၊ ႁဝ်းတေႁဵတ်းလူႇတၢၼ်းၸိူင်ႉၼႆၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ၊ ႁဝ်းတေလူႇၽလိူင်ႇသင်ႇၵၢၼ်း ႁဝ်းတေလူႇတၢၼ်း မဵဝ်းၼႆႉမဵဝ်းၼႆႉဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ ႁင်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆ။ ဢၢႆႈႁိူၼ်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉဝႃႈ လူႇတႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလူႇတႄႉမႃး ၵေႃႈၶႂ်ႈလူႇၼမ်ၼမ်ယူႇ၊ ၵွႆးၵႃႈ ငိုၼ်းၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းၸႅတ်ႈၸၢင်ႇဢေႃႈ မၼ်းဝႃႈၼၼ်ၼႆ။ ဢၵျွင်းဝႃႈ မၼ်းသီႇလၢႆ ဢၵျွင်းဝႃႈ ၵူဝ်မၼ်းယွမ်း မၼ်းသမ်ႉဝႃႈ ငိုၼ်းၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းၸႅတ်ႈၸၢင်ႇဢေႃႈ၊ ဢၢင်ႈတင်ႈတႄႇဢဝ်ၵႃႈၵႆႇ ၵႃႈဝူဝ်း တင်ႈတႄႇဢဝ်ၵႃႈၶူဝ်း ၵႃႈၼိူဝ်ႉ တင်ႈတႄႇၵႃႈၼိူဝ်ႉ ၵႃႈပႃ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႃမႃးၼႆႉ မၼ်းၸႅတ်ႈၸၢင်ႇ၊ မဵဝ်းတတ်းသိုဝ်ႉၶူဝ်းလႄႈ ၼိုင်ႈတတ်းသိုဝ်ႉတၢင်းၵိၼ် ႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ် တွင်ႉတတ်းႁႂ်ႈၵႃႈ။ ပေႃးသိုဝ်ႉၶူဝ်းမႂ်ႇၵေႃႈ တေမႂ်ႇယူႇ၊ ပေႃးၵႂႃႇလူႇၵူႈၵူႈသူ မၼ်းဢမ်ႇမႂ်ႇလႄႈ ၵဝ်တေၵႂႃႇၵူႈဢၢႆႈႁိူၼ်းႁွင်ႇၵွၼ်ႇဢေႈ ဝႃႈၼႆ။ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈၶၢမ်ႇသႂ်ႇၸွႆႈၶႃႈ၊ ၶၢမ်ႇသႂ်ႇပၢၵ်ႇၶႃႈ၊ မႃးၸႃႉလၢင်းဝႆႉၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်မႃးပတ်ႉဢွၵ်ႇမိူဝ်းႁႂ်ႈဢၢႆႈႁိူၼ်းႁွင်ႇၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႄႉ ငိုၼ်းၸႅတ်ႈငိုၼ်းၸၢင်ႇႁေ ငိုၼ်းလူႇဝၢင်းတၢၼ်းထၢပ်ႈႁေ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႄႉ ၵူမ်ႈၼႃႈတေႃႇလိၼ်လူင် ၶၢႆတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉလူင်၊ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႄႉ ဢဝ်ၼမ်ႉႁဵတ်းႁႅင်း၊ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႄႉ ႁဵတ်းသူၼ်ဢွႆႈသူၼ်ၵူၺ်ႈ၊ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႄႉ ယူႇလူၺ်ႈၼႃးလူၺ်ႈလိၼ်။ ၵွႆးၵႃႈ ငိုၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ဢၢပ်ႈတေမျၢတ်ႈၼႃႇႁေ ႁႃမႃးယွၼ်းၵူႈမိူဝ်းလူႇဢိတ်းၼႆ။ ၵွႆးၵႃႈ ႁႃးတေတႅၼ်းၸဝ်ႈၵႃႈ ဢမ်ႇတႅၼ်းဝႃႈ ငိုၼ်းႁႃးၼႆႉ ၵူႈဢၢႆႈ ၵူႈၵူႈသူမၼ်းတူဝ်ႈ တေဝႃႈပဵၼ်ၵႃႈၶူဝ်းၵေႃႈ ၶွင်ႁႃးသိပ်းမႃး ၶၼ်ႁႃးသမ်ႉ မွၵ်ႈပိူၼ်ႈ 15 လူး။ ၵူၼ်းမီးဢၵျူဝ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ႁႃးပႅတ်ႇ တေဝႃႈၵႃႈဝူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၸၢင်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢလၢင်းၵမ်ႉတိူဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၢင်ပွၵ်ႈပဵၼ်ၵႃႈၼိူဝ်ႉ မၢင်ပွၵ်ႈပဵၼ်ၵႃႈတူင် မၢင်ပွၵ်ႈပဵၼ်ၵႃႈပႃ မၢင်ပွၵ်ႈၵႃႈၵႆႇ ႁႂ်ႈၵူၼ်းလၢႆးႁႃးတႄႉ တေဝႃႈၵႃႈၵႆႇၵေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈၵႃႈၼင်မၼ်း ၵူၼ်းပဵၼ်ဢၵျူဝ်းတီႈႁႃးၵေႃႈ ၵႂႃႇမႃးၵူႈငိုၼ်းၸဝ်ႈပၢၵ်ႇၼႆႉ ၵူႈၵမ်းလႃႈ ပေႃးၵူႈဢၢႆႈၵေႃႈ ပၼ်မၼ်း 100 ႁေ ဢဝ်မိူဝ်းလူႇမိူဝ်းတၢၼ်းႁေ ၼႆႉမၼ်းၶႂ်ႈလႆႈ သီႇရိမုင်းၵုၼ်းဝႆႉ ဢၵျူဝ်းၼႃႈတီႈတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶိင်းငိုၼ်းၸၢၼ်းသႂ်ႇပဵၼ်ပၢၵ်ႇ ဢၵျွင်းဝႃႈ ၵႂႃႇၵူႈၶိင်းငိုၼ်းႁွင်ႇမႃးၵေႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇႁူႉလွင်ႈၵေႃႈ ၵူၼ်းယွၼ်းမႃးထႅင်ႈ သမ်ႉမႃးလူႇႁႃႈၶၼ် သမ်ႉမႃးၵူႈၶိင်းငိုၼ်းႁွင်ႇထႅင်ႈ ၶိင်းငိုၼ်းႁွင်ႇၵေႃႈ ပၼ်ၼႆႉတိုၵ်ႉ တႅၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇတႅၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၵဝ်ႇမၼ်းပႆႇတႅၼ်း ဢၼ်မႂ်ႇမႃးၵူႈထႅင်ႈ ၶိင်းၵေႃႈပၼ်တိၵ်းတိၵ်း။ ၶိင်းႁွင်ႇၵေႃႈ ၵူၼ်းၸႂ်လီ မၼ်းၵေႃႈ ပူၼ်ႉမႃးၵူႈလူႇၵူႈတၢၼ်း မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇထဵမ်ယဝ်ႉ။ ပီႈၼိုင်ႈ သုမ်ႇတႅၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူႈသူႇၵဝ်ၵေႃႈ မၼ်းဝႃႈ ဝၢင်ၵေႃႈဝႆႉ ပတ်ႉဢၢႆႈၵေႃႈဢမ်ႇတႅၼ်း လၢႆဝၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇတႅၼ်း 7 ဝၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇတႅၼ်း 8 ဝၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇတႅၼ်း။